بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Situpatile syiusyo syakwamba ga ŵammaryetu akupanganya ibada yakwapopela Allah subhanahu wataala, akupanganya ibada ya swala. Kadalika akudiudisyila syenene kusyigora syilu syao kudisyimbisyila pakuwala. Nakupanganya nditu dini mukukuya malamuli ga Allah subhanahu wataala. Nambo ŵammaryetu ŵalakwe ni irimanigwe kuti ŵalume ŵakutama nao aŵele mundu jwangadi swala, aŵele تارك الصلاة, aŵele mundu jwangazwadi kujipwanyila swala. Nambo kaneko zoni ni kumwaga nkologo, aŵele mundu مدمن الخمر, mundu jwakumwa nkologo mwambwaji. Nambo adi ŵangadi swala, adi ŵakumwa nkologo, ngakwakanya ŵammaryetu ŵao kupanganya ya dini. Syiusyo ni syikwika, ana ŵele ŵammaryetuŵa ajendelesye kutama ni ŵele ŵalumewo ŵangadi swalawo ŵakwendelesya kumwa nkologowo? Isyitendaga Allah subhanahu wataala mu Suratu Nur mu dipeŵa dya 26 aŵesyete kuti الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Allah subhanahu wataala nadi aŵesyete kuti asyammaryetu ŵakuzakala aŵele ŵa asyalume ŵakuzakala, na asyalume ŵakuzakala aŵele ŵa asyammaryetu ŵakuzakala. Ŵati alombane jasyinzini pe, bimana aŵajilwene ŵakuzakala kwa ŵakuzakala ajao ni ŵambone kwa ŵambone ajao. Allah adi aŵesyete maloŵe gakwe. Sano kwa nsikana au kwa ŵammaryetu ŵasyisilamu ŵakupanganya dini, ŵalume ni kuŵa تارك الصلاة, ŵakuleka swala, kadalika aŵele ŵakwendelezya kumwa nkologo. Ŵele ŵammaryetu apididile paulombela wao kapena aŵende talaka, aŵende kuti ŵalume ŵalesye ulombela ŵalakwewo ni bola atame diudi mukwembesya kuti aisye ŵalume ŵadini ni ŵalombe. Ŵele ŵammaryetu apanganya yana kusana mwasyisilamu shandanda inaga ndamo jo jidi iyoyo ŵammaryetu akwete takwa, akwete woga wakwajogopa Allah, ŵati autadisyile ushirikina. Kadalika aŵele ŵakupanganya swala, akwete woga wakwajogopa Allah subhanahu wataala, shandanda kwaŵenda Allah subhanahu wataala kuti ŵadimbikazye ŵammaryetu ŵalakwe ajendelesye kamulana ni dini ja Allah tabaraka wataala ni ŵazunje ni mautendele gagadi ku janna. Sano pakuŵa pa ndamo jidi iyoyo ikwatenda ŵammaryetu kuŵenda talaka, kuŵenda kuti ŵalumewo ŵalesye ulombela kwa digongo shandanda ŵalumewo aŵele paza pa dini, aŵele mundu jwangadi dini, juŵele mundu jwanganajuŵa nsilamu. Mtume صلى الله عليه وآله وسلم ŵatite kuti العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. العهد bimana العلامة, shimanyisyo shashili katikati jetu we Asilamu ni ŵandu ŵakana ni swala. فمن تركها, ŵaŵadi woze ŵashalesye kuzwadi, ŵashajilesye swala ngajizwadi, فقد كفر, ŵalakwe taŵe kafir. Ashekh Muhammad bin Swalih Al Uthaymin رحمه الله تعالى napelesye maloŵe gakwamba ga kuzadisyizya hukumu ja mundu jwangapanganya swala. Aŵesheta Shekh Muhammad ibnu Swalih Al Uthaymin: تارك الصلاة كافر, mundu nkuleka swala juŵele kafir. فإن مات, ninaga ashiwaga, لا يغسل, ngahunda, ولا يكفن, wala ngawesha zanda, ولا يصلى عليه, wala ngazwadila, ولا يدفن في مقابر المسلمين, wala ngaja kwazika ku makabuli ga ŵandu Asilamu. Ya subhanallah, mundu jwangazwadi judi mundu jwakuzakala pamezo pa Allah subhanahu wataala. Ninaga tukuzikanaga nambo ngaŵaga kuti sheriya ni shidi iyoyo. Nambo sheriya shikumana kuzimisyila kuti jwangadi swala jukuŵa mundu kafiru, jukuŵa mundu jwangadi Shisilamu. Kadalika shileŵo shine shakwete sha إدمان الخمر, shakwendelezya kumwa nkologo, mtumiki Muhammadi صلى الله عليه وسلم ŵatite لا يدخل الجنة مدمن الخمر. Ngasija kulongola kwinjila ku janna mundu ajula jwakwendelezya kumwa nkologo. Nkologo shiŵele nditu shindu shakuzakala kwaŵari, atukanjile Allah subhanahu wataala kumwa kwa nkologo. Sano ŵammaryetu ininaga ashilombegwaga ni ŵalume ŵantundu wele kwashile kupanganya dini ni ngakuzaka kuleka kumwa nkologo. Bazi yakwazadila pele ni yakuti ulombelao ni bola umale, Allah subhanahu wataala siŵazozele ŵammaryetu ŵalume ŵashalandane nao, kadalika ni ŵalumewo siŵazozele ŵammaryetu ŵashalandane nao. Kwa digongo الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. والعلم عند الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.